Happy Aoleang. Kina ase? Tai iman chupchap. After program, moi ekta duita vlogs dekhai dibo de, ekta duita content na short para dekhai dibo de, program to khotom hoise de. Aji etu program te iman jon attend kori parise de, town para bi khora ase, bosti te bi, ami la brother khan bi ase. Hello guys. Etia Longkai village mela Aoleang laga program to aji date 4 aji loise, program bhal para khotom hoise aru yate brother tai bi log pai na iman khushi paise. Athom vlogs ase, tai bi ekta channel. Etia subscriber khan tai bi five plus, six, seven enaka uthi na ase. Aru ami la family members khan kiman ase tai la opor te bi tai la view kuri dibi, channel te bi support kuri, vlogs khan ke bi support kuri dibi. Aru kiman jun sai, after program aji na log pa karne Isor ke bi thanks di ase. Aru tai bi ki kobole ase, Aoleang khushi pa nam te tai bi time di ase. Sob ke ekdam se thanks di ase. Aji moi to Akam tun Mangsu na tai la vlog lore log pana bishi khushi paise. Aru tai koa nishina aji aman Longkai khan la aman Aoleang festival to celebrate kura din thakse. Ekdam bhal para aman etu program khan loise. Moi la viewers khan bi kiman jon para sai kena ase, morom ba tai la channel te jai na subscribe kuri dibi aru like share kuri dibi. Aru ekjon ekjon ke modot kuri thakibi. Aru koa nishina etu brother la viewers khan kiman ase, morom ba nakhan bi moi ke modot kuri dibi de. Janai di ase. Kobole to ami khan channel te sai thaki, tai la channel te bi. Aru ami ki upload kore, ami bi bishi bhag to ministry laga. Aru ami bi kot te ami berai etu he ami bi dekhai di ase. To kiman jon family members khan moi jon la bi ekta ta support kuri dibi dei kona etu koi di ase. Ami la brother ase tai bi. So etu ami la sister duita ase. Ekta toh ami khan Longkai maiki khan laga traditional, ekta toh Konyak laga, kona etu dikhai di ase de. Etu ase ami la bosti khan, ami la sister khan ase. Aoleang bishi bhal manise na? Yes. Happy Aoleang. Happy Aoleang. Bye. Manu dikhai nidikhe, etu toh camera la problem nohoi. Longkai jaga toh eneka thanda ase, aru weather bi eneka, age te program time te olop bhal hoise. Eneka ase de, pura eneka ase, foggy ase de, eku nidikhe. After program, yate ami la brother duita ending party thaki bi log paise, salam de. Sob kiman jun sai ase. Aji la ami la bosti laga Aoleang yate khatam kuri ase de. Happy Aoleang. Bosti te khurai le tu ami la ghor ase de. Ami yate kokai ase, didi ase. Yate ekbar rukhi kena ami aru wapas Mon te jai jabo. Sai thakibi. Koa nishina bosti te thaka ami la kokai ase. Etia moi bi program khotom hoina ghor te ena ahi ase de. Noi, noi, deng maro. Hello, sabse aage Isor ke thanks di ase. Ami khan kot kot te harai lebi, kot kot te thaki lebi, first to ami yate pra he town te ja khan, alag alag kot te ja khan etu ase. Aru etu ase kokai, etu bosti tu tai aru didi thaki ase. Aru etu ase ami laga baba laga dangor baba laga bacha, sob dangor kokai ase. Aji ami khan bosti te khorai kena, etu time sumoi ena pa tu sob ke bi thanks di ase. Aji Aoleang, happy Aoleang, sob ke bi etu janai di ase. Aji after program, ami khan yate bosti la guest house te deacon khan aru yate pastor ase. Khushi pa laga aru tai ki kobole ase, tai ke time di ase. Hello viewers, aji bishi khushi din ase Konyak karne, all Konyak karne. Etu nishina aji Longkai bosti te bi Aoleang mani kena ekdam khushi pra Aoleang feast khai na, mangso khai na, ekdam khushi pra aji eman na thakise. Aru especially program dangor ekta manise man, aru tate ekdam blessing pai na aji man khushi pra na thakise. Etu opor te aru etu interview la karne bishi khushi pa etu kotha janai ase. Ama sob ke Isor para blessing. Koa nishina pastor kotha koise, sob blessing laga ase. Hey, salam. La thor ja. Ami la kokai ase etu. Sabi. Program khatam hoise. Pura foggy foggy de. Ifale moi khora ulai ase. Sabi to. Pura foggy enaga ase de aji la din weather to. Program time te iman bhal lagise, etia to enaga ase de, guys. Etu ami ama laga satini dangor enaga ma khan time bishi mili thaka ase. Na ema thaka YouTube ke mema ema ka anu bayam. Anu ema pongo hombe hapak labo. Meme dija. Meme debo. Sabi to? Kina dikhibo etu? Ekjon jun bi ni dikhibo etu? Kina ase, ekjon jun bi ni dikhe. Khali moi ke moi dikhe. Sabi to? Kote kotha koi ase, tumi dikha nai, sabi to? Moi ekla dikhi ase. Eneka hoi jaise. Enjoy korise na? Oh, enjoy korise. Bye. Happy Aoleang. Happy Aoleang. Mong mai ba tu district yang la. Apuk tu li. Happy Aoleang. Thank you. Ake, mi yang ma. Happy Aoleang! Happy Aoleang! Happy Aoleang! 2026, Happy Aoleang. Thank you. Bajong. Mung mai ngau te ko. Ai, mi cha deo ko ka, ayo ko hene bha mi kau. Dai dal mai bo. Sa ya da da. Bravo. Bravo. Peacock la ta ne. Peacock. Peacock phi la ta ne. Peacock la ta sum de. Bishi bhal ase de. Olop close ahi de. Aru dekhai dibi. Bishi bhal ase de. Comments kuribi de. Time bhal. Bhal lagise. Mong mong mai jin hai ko. Jo. Thank you. Come on. Yo. Ada sak ngapa tu? Mana khatam aja? Kau ni kau ni deh. Ayo. Ayo, bang. Ami Longkai Aoleng aji aro Longkai laga VG barrack khuliye mela na Aoleng mela na ami khan ekdam enjoy kurise Longkai te. Etiya ami Longkai bosti te ase, etiya aro ami laga program khotom hoina bhat khai khotom hoise. Aji laga Aoleng kineka program dhurise sob tai para explain dibo. Aji laga 2026 laga Aoleng tu bishi bhal ase. To ami khan kheti te dhan ki ki sob lagai khotom hoina bihu. Bhagwan logote thanks dia laga bihu. Aoleng khai ase. Aro VG barrack bi inauguration kuri dise aji. Aro ADC ahi kena bishi khushi pai kena ami khan eneka thakise de. Aro manu khan bishi khushi pai ase. Eneka Bhagwan logote thanks dia laga Aoleng ase. Koi kena imani koi dise short te. Happy Aoleng. Happy Aoleng. One, two, three. By mistake hoise. Etiya morung morung tani ase dei. Tawun pa, Tawun pa, Wangam pa. Tu Wangam pa. Etu Tawun pa. Etu ami la morung khan ase dei. Final, Lamun pa, Wangam pa. Wangam pa, Lamun pa. Hey, all the best. Wangam pa, Lamun pa. Chalo, duita bi, all the best. All the best. Wangam pa jitise. Wangam pa yong de. Wangam pa yong de. Wangam pa para jitise. Wangam pa jitise. After program, etiya tu ghor te jabo. Kali te enjoy dangai. Ye ko dong kachene. Bravo, bye bye. Bye bye, ne? Jo. Happy Aoleng. Happy Aoleng. Jo, yo. Ex KU President ami la uncle ase. Ami Aoleng te khora laga. Longkai bosti te jitu VG barrack inauguration, aro kam Longkai Village. Aoleng tate aji bosti te ahi ase. To ahi kene to bhal pra enjoy kuri kene etiya to Mon te wapas jai ase. Thank you. Happy Aoleng. Happy Aoleng. Happy Aoleng. Happy Aoleng.